Ka Behdieñkhlam ka Raij Jowai toh ka wow sdang naduh ka 11 tarik, wei daw pynkut ha ka 14 tarik uni u bnai, heiwa kam chibynta yong kani ka lehniam ynne ka khlaw ka 10 tarik da pynkhuid ya ki yaw hapoh i pait u Daloi, u Langdoh, u Pator, ki Wasan wa kiwi. Ki thaw ha yaw wa da pynkhuid toh ka madan Datlawakor ka Pohsawiar Stanwar, ka madan Chatsukra, ka madan Kñiakhat, madan Pynchong ya Dieñkhlam, ka madan Pynchong ya ka Symbud Khnong, ka madan Siatthong wa kiwi. Hawa klam wa u Daloi ki Elaka Jowai, uwa man u khlieh ka niam, u Puramon Kynjing, da ong u wa i pynkhuid ya ka yaw toh neidaw wa man ka thaw paidbah, wei wa pynkhreh ya i pyndep ya ka niam ka rukom deiwa man ka thaw kawa khuid wa jngiar. Da ong u leh wa ini man i pynkhroo ya kini ki thaw neibynta wow man miat man bha wei i khuid i jngiar, iwa chibynta wow yoh ya i chait i khiah ya ki bru dei bor ki blai. Naduh ynne ka sngi, kini ki thaw toh neibynta ki kam lehniam, katwa hadien ki soo sngi le yaw wan daw man ki leh ki thaw paidbah. Ynne ka sngi, heini ha man yong ka yaw ka sim, ki thaw lehniam waroh da em i pynkhuid kyntang naduh ynne ka sngi khlaw. Ka jingmut yong kani ka jingpynkhuid toh wa kani ka thaw man ka thaw madan paidbah. Wa ha kani ka por wa khreh u tayar neibynta i pyndep niam pyndep rukom, i dei daw em i pynkhuid, i pynjngiar, iwa pynkhroo pynkyntang ya dei bor yong ka neibynta iwa man miat man bha, yow suk, wei yow pliah, wei wa ngai leh wa i khuid i jngiar man chibynta yong i chait i khiah. Wei ngai leh wei i wan wan iwa leh ya iwa khuid iwa pliah toh iwa pynkyntang ya ka bor yong ki blai, wei i bor i kam i bru. Hei ti daw ka jingpynkhuid ya kani ka thaw niam i man ka jingpynsarot, jingkyntang. Wa ha kani naduh ynne ka sngi da man i ki thaw du dei bynta i kam niam wei kam blai. Katwa hadien yong kani soo sngi le yaw wan man ka dei bynta i yong ki paidbah paisan, kiwa ye ki pynemkam ni thaw i thaw. Dei bynta i jingemkam yong ki, kam jooh le bynta iwa man le u yoh lad ki wi ki bru u wan ni thaw, i thaw u suk u lai wan hapoh ka thaw wa em ka yaw ka sim. Tæ kata toh ka nongrim yong ka jingpynkhroo jingkyntang ya ki thaw niam, ki thaw chad, neibynta wa da pynsarot i ka naduh ynne ka sngi haduh ka sngi wa dep yong ka niam Behdieñkhlam. Wa man ka du kat dei bynta i yong ka jinglehniam wa ka jingpyndep ya ka chad niam Behdieñkhlam. Amad, heini ha yaw, ka kam kini ki thaw kiwa pynkhuid i waroh da sdang i chwa na poh Datlawakor, neita na Pohsawiar i thaw Datlawakor. Neita hiar i heini ha pyrang Chatsukra, i thaw wa Behdieñkhlam yong ka Kyrpale ka Dulong. Bor heini madan Kñiakhat i thaw Behdieñkhlam yong ka Lum yong ka Jam. Bor heini thaw Pynchong ya Dieñkhlam, Behdieñkhlam yong ka chnong Panaliar wa ka chnong Lumpyrdi yong Piah. Tæ me da poi ku chai tai cha Lum Sooyung, wi da pynkhuid ya i thaw wa buh ya ka Symbud Khnong. Wa hadien du jingpynkhuid ni sngi toh hei tæ thaw madan Siatthong, i thaw ya chem bom neibynta iwa pyndep niam i ya ka khnong blai, kam jooh le man le chibynta i thaw Behdieñkhlam yong ka chnong Chilliang Raij. Ya kini ki thaw niam waroh i man ki thaw ki em beit ki jinglehniam, kawa ki chnong pyndep ki ya ka ngooh ka dem neibynta ka Beh, neibynta ka Dieñkhlam yong chnong yong Raij. Katwa heita ya Pohsawiar i thaw sui thaw chur ya ka khnong blai, toh ko pyndep da nga Daloi wa pynkham hok ni ka kur ni khlam.